Ciao a töcc, incö sóm ché a provà la demo de Potentia. La demo me l'à suggerida ol me colega, ol Manu, per vèd un pó come l'è, perché lü al gh'à la PlayStation e 'l öria saì come l'è, che ghe la proverò sö PC, e tanto Manu, sapi che la egnerà mia fò sö PlayStation, quindi te se rànget come semper coi bagagg che te cómpret. Adess am varda un pó come i è i opsiù. Video, la gh'ém impustada töta de per lü sö qualità ultra. Contròi i è sö misé. Lengua, gh'è adóma inglés. Inglés. Inglés, turco o todèsch. Che me lasserò stà töt issé come l'è. E adess am pröa un pó come l'è la storia, chesto ché ma sa che l'è, che invece de banda l'è ol tipo che 'l farà. Difficoltà, Greenhorn. Te ta cerca l'esperiensa in de la storia e mia in di sfide. La à bé per i zögadùr casuale, come me. Veterano, you want a challenge, te öret öna sfida. Ma no, facciamo, fóm i sbarbadèi. Ol governo l'è burlà zó, i sità i è stacc abandonade, ma sa che ché ol Covid l'à fà i dann. Ol rest l'è öna lòta per indà inante. Insoma, adess an stà in Lombardia. 3 ann dòpo. Insoma, l'è un pó la scena de Mé só legenda. Come on, we should go before the mall closes. Very funny. I thought you stopped making shitty jokes. L'efèt erba sö l'asfalt l'è mia issé bèl. Ah, ok, chesto ché 'l se nota. Ah, se sém a l'episodio 2, sensa saì come e perché, vedom un pochèt. Troà ol mercat. Wow, it's even worse than the last time I was here. Don't waste our time. Ho capito. I doubt there's anything left for your level. These Ravagers are quick to spot free sample areas. Maybe some mice or insects. Oblivious. By the way, why did you insist on going out? Ok, chèsto ché 'l ta fa èd i obietìv. I just wanted someone to take care of the children, in case. I keep thinking about the same thing. What's going on everywhere else? You know we closed that subject. Issé 'n cambia l'angol de la telecamera. Not even a manifestation of life. E no, come che tegna là issé. This is strange. Comunque conferme che l'erba l'è l'efèt sö l'asfalt che l'è un pò chèl che l'è. I don't know. Però an sè sempre in öna demo, an vèd. We should give it a shot. Se pöl vèd come l'è l'efèt a la fì. Dòpo che, chèst efèt ché ma convèns mia. Alura. Obietìv, 'ndà de là. Ok, pöl saltà. E 'ndà sö, no? Ok. Munissiù lasàde in gir issé. Ecco, chèsto efèt ché l'è mia che ma convèns. Chi gh'à mai troàt di munissiù abandunàde sö öna panchina, gnà a Quarto Oggiaro pènse che sücéd cèrte laùr. Che adès an gh'è 'ndà andoè? Troà 'l mercàt. Capìt, però. Andà chì sura. No. No. Ah, perché? Alura, vai. Sura. Una lièra che se dovra come arma corpo a corpo. Incö 'n gh'à finì l'area di container. La città l'è tranquilla, an gh'à fai sö rifugio. E la settimana passada an gh'à sentì sparà. An sè sicüri, ma an gh'à 'l sà mia. Ok, chèsto l'è 'l messaggio. Pistola, munissiù. Penso che alura che 'l simbolo che sarà dóma interassiù, mia. Sì, no, gh'è dóma 'l simbolo per l'interassiù, mia per forsa. Che pöl ciapà argóta. E adès che l'è ché? Ah, ok. Vabbè, issé. Ah, vöi andà lì sura. Rampa sö. Rampa sö. Rampa sö. Rampa sö. Beh, il messaggio dizìa che bisogna fà loot come sempre. Bastard shot them. I will get that damn market today, but I have a different priority right now. Vabbè, dai, mossa Kansas City. Sì. Fatta violenza. Porte che i se dèrv e se sera fò issé. Dai, sera fò la porta. Se sera mia fò la porta. Eh no, ragazzi, d'altronde gh'è piö i frer, i porte i se dèrv, ma se sera piö. Ma piase chèsta cà. Era de me pàder, só malàt. Vabè, gh'è de la roba in de la cüsina, moral de la fàola, l'è chèsto. Ok, sèmper interassiù a sens ünich, se pöl mia serà. Stèss chèsto, frigor no, che 'l sa dèrv mia, dóma i furen. Insoma, gh'è de 'ndà in de cüsina, la cüsina l'è chèsta. E gh'è ön casso. Munissiù, come se ghe 'n fedèss mia, dóma. Munissiù, munissiù. E basta. Ah, ok, i furna sü i medikit. L'è ö gat. L'è ö gat, se l'è fà sö pròpe mal. Se ta gh'ét apéna fàcc sö na strage, ta stét lé a ardà. In efèti, l'è talmènt bröt che i varda. Al gh'à pò 'l nano, ö gat. Vabè. Chi l'éra Rambo, chi l'éra Rambo confront a nóter. Che bröt gat. Ecco. Vabbè. Spari mia, spari mia, per carità. Come si fa questa? Aspetta che... Son pro la mira, con bella tipa. Alura, l'è mia carica, ecco, capì che ta me vede. Vai. L'ho paralizzata. Ma è un po' strana quella roba che... Ah, chèsta ché se pöl mia lütà. La gh'éra adòss de töt e de piö, ma 'n pöl ciapà negóta. The world was always the same. All people needed was an excuse. Dai, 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 aspetta, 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 aspetta. Sa pöl copà 'l gat. Comunque quel gat ché l'è bröt. L'apocalisse gh'à mia facc bé al gat. Bona. Issé. Comunque in quel paese ché i gh'à el problema con la rüdera perché l'è de töte i bande. I never saw him again after the incident. Vabbè, intanto cata sö roba in gir, a destra, a sinistra. L'è mia ü paese, l'è ön'armeria, l'è. What the hell? Shoot that bastard! Ci proviamo. Dai, dai, dai. Granata così a caso. È tipo buggato. Ah, bastardo, ma ci lanci la granata. Now I'm gonna fuck your monkey. Dai, fa sota. Ah, beh, dai, raga, gh'è la combo, barile esplosivo e tipi cattivi. Ah, vedrai che se gh'è tirato il blocco, fai pedale. Corri, Alessi, corri, corri, Alessi. Ah, cazzo, m'à copàt. Beh, sì. Vergóta, bisogna ü pó crepà, a pisade, ma m'à copàt. Che nonchalance. E stavolta i ó copàcc. E Luther dove è andato? Issé. Resta basso il nemico. Che significa? I saw you. Ah, ok. Si può richiamare l'attenzione. Vabbè, il sistema de mirà l'è mia che 'l sabe il massimo. La mira la resta bassa e comunque gh'è un effetto un po' strano quando se spara. Vabbè, comunque, come ambientasiù la regorda tanto ol film Io sono leggenda e 'na qualità grafica ü pó più bassa del film, eh. Adès 'ndó l'era ol laùr di armi? Questa l'è la pistola. Ok, sic rolleri. Damn. Reavers again. Need to find another way. Is there someone? Trovà ön'ótra strada, tanto ché gh'è nemici de töte i bande. Ah, beh, dai, rispetto a una convenzione di Ginevra, quindi siamo Dove cazzo sta? Ah, da sto scudo. Tira sö coi prigionieri nigóta. Questo ché l'ó zamò saccheggiàt. Té, amò nigóta. Cargo una pistola. Hey, it's the calling place. I thought our watch was broken. I can't tell by the Sì. Who is it? Ok, se pöl sparà atraèrs i reti. Ü pó de paciüga. L'acqua, chèla lé, i l'à mia facia bé. E adès andóe? Ah, passe ché, no. Ché sa rampa sö, no? Ché sa rampa sö, no? Sa va de nissüna banda. Sa va de nissüna banda. Mia. Sa pöl dervì vergóta ché in giro. Una scala de là. Té gh'é pròpe nigóta de dì, issé. Ah, devo andà avanti per forza. Ah, mira gli obiettivi. No. No. Ok, avanti. Ok, gli obiettivi, qua forme d'energia. E sa ciama ol paciügo. E andóe? Mamma mia. Aspetta, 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 cosa gh'era? E adès come sa fa ché? Andóe? Sa rampa sö de ché, no. Anna, I'm right behind the market. All clear? Seems so. Allora, adès an sè al mercàt, bisogna vardà cosa che gh'è in gir. Fuck, they're here. Perché la cassa amò e gh'è amò l'energia? Gonna catch you! Sì, gonna catch you. Bella che mi la conosco. I saw you. Ah, sono morto male. Alura, l'è mia dré a fàm öna bèla impressiù, sa capéss mia bé la trama, a parte che chèsta apocalisse che sa capéss mia perché la gh'è stacia. Watch out! Fuck, they're here. Alura, gh'è anche chèsta. Pistola cargada. Gh'è nissü. Mia armada dal principio. Ok, qua. Chèsto. Punturina. Vabbè. Ma i fa mal pròpe a nissü chèste granate. Só mia cosa dì, i è töi che gh'è oferte, e i è töi che è qua. Watch out. Fuck, they're here. Vabbè, dai, a sto giro próe a fà piano. Fuck. I sé che só passàt de banda, ma non è più. Ora com'era per fischietà, che se ricorda più? Se ricorda più? Vabbè, dai, così ho capito. Via, via, via. Andiamo, andiamo, andiamo. Ah, tira. Vai, vai. Fa un po' de girotondo. Dai, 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 dai. Stavolta però quasi che vede. Gh'è de fàcia. Watch out! Fuck, they're here. Kill him! Dai, dai. Riprovo con la tattica de l'armadillo. Stiamo. Watch out. Fuck, they're here. Alura, granadi gh'è sèmper ché, munisiù sèmper ché. Che gh'éra chèsta. Brava, Dina, ti sei. Ah, benissimo, punto sacco. Hit that. Vabbè, dai, però, se prendesse. Watch out. Fuck, they're here. Alura, se gh'è de là dedré. Is there anyone here? What? Del bu, i è mórcc töcc. Ah, eccolo qui. Saw you. Gonna get you. E la Madòna. Watch out. Fuck, they're here. Who's there? Fuck! Enemy is here! Gonna get you. I saw you. Cór, cór, cór. Madonna mia. Sarà fondo vecchio. Ah, che pò la ròba pesante. Finì. Cioè, adesso che avevo filmato. Cover up. But you can't hide, bitch. If I find you, then you fucking line. Ma se tu non sei sicuro, certo. De saldadur che l'è un pó incassàt. Con la mà. La Madòna, che ó ol fredèl de Ivan terribile. Va bé, chèsto ché ma sa che l'è ol boss. Ah, ma ha zeràt i nemici? Vediamo. Lasciate in giro amò roba. No, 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 i l'à lasciàt in giro di ólte. Però magari ché de fò. No. No, magari di ólte. Andó fò del fredèl saldadur de Igor il Russo. Ah, grappa e munisiù. Vabbè, 'ndó direttamente insé. Fermati che sa salta mia, no, sa pöl mia saltà. Aspetta, là. Ma se m'ére incurzit, nemici curasàcc e difficil de copà. Sta zó, sta zó, sta zó. Faccia. E la Madòna! Gh'à mia la dispersione per fucile lì. Meno male che gh'è doppi. Sì, sì, era la macchina. Cór, cór, cór. Ostia, ma cópa. Ma cópa. Ma scüse, dopo l'è curasàt, com'è che gh'è domà l'elmèt? Capì che gh'è filmàt, dai, sa pöl mia saltà, pròpe no. Quanta sofferensa. Così. Se no mando il però. Là, finalment l'è mórt. You just have to be everywhere, right? I'm all done. Heading back. Allora, lü l'era ché denante. Nah, they already took everything. No need to come here again. I'm coming back. Okay, see ya. Sta denante. Beh. That seems the right way. Vabbè, vedum cosa gh'è adess. Ah, l'era ché la demo? I am tired, please leave me. These feelings hurt me. Allora, la Orto Vecchio Egoist, la colonna sonora dei titoli de cua. Se capés mia la trama, se capés, cioè, modèi grafici un po' più che l'è, dici, boh, cioè, non è che aveva l'obiettivo di valutare cos'è. Boh, ma non me, ol video te lo faccio. So che ti piace i bug, de sigür che chèsto ché pöderès po' promèt, èss il resto insé, perché comunque per essere una demo, come grafica l'è un po' bassa, magari. Boh, raga. Só mia, mé de sigür, dopo chèla demo ché al cómpre mia chèsto zöch. Scusami, continua e fa cos'è? Ah, sé, sé, lé. Nigóta. Nigóta, ol video l'è finìt ché, fim saì se v'è piasìt, mé 'l zöch al comprerò mia, se ülì che zöghe quach ótre demo de quach zöch che gh'à de ègn fò, fim saì.